Sk'oplal ti ikuxetike. Sura de los Higos. Ta sbi Kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Ta skoj ti ikuxetike xchi'uk ti olivoe. Ta skoj ti vits Sinaí. Ta skoj ti banomil ti lek chabibile. Ta melel ti viniketike toj lek laj meltsankutik. Ta ts'akal to laj pek'tsankutik. Ja' no'ox ti buch'u laj xch'unik xchi'uk ti buch'u lek ti yabtel laj spasike. Ti le'ikne ta ono'ox staik smotonik ti mu'yuk slajebe. ¿K'usi chapas ta ts'akal mi chabaj ti chapanele? ¿Mi'n ma'uk Kajvaltik ti lek tuk' xchapanvane?